Hamae. Iyo. Be si piti ra kau weha re? Wara mae. Ake ma. Caru ngaha mue. Ne'e ita maro, nggali weli ke mada ke. Coba si. Caru pala. Weha pu piti di ATM ke. Lao ricur Hamae. Ala Rumae. Be ATM Hama? Oke, wara. Ake ma. Hamae, sabune sisa saldon ke? Ha, sisa 10 pe mae saldona. 100.000 weli kai mada ngaha. Au di kalosa sara'am Hamae, ain lalo. Ando loana nggana mai piti di ATM ka, ede kalosa sara'a ke ba mada re. Haba au mai ke nggom doho ara nahu ke? Wa'ur badem nahu nggom doho wara ne'emu. Babae, leher malabo la Rambo ke wara ne'en mai raho di ita re. Ando ja au raho isi doho ke ni, ilmu di mpa'a ke na dadu edempa ni. Loa si ita re mbei pu ni, na cola isi doho ke piti satas wa'ana. Ka o leher malabo la Rambo ke mpa'a dadu kone Bank BRI na ncepa Babae. Bantu wea japu. Urusan to'i anae. Yang penting wara fulus. Slow, be piti ra ni? Pokoknya piti wara. Ha, iya. Mada janji Babae, piti wara ru'u ita, yang penting wara ilmu mbei mada doho. Sando pahu piti wali. Ke, ilmu ede re, ma loak eda nomor dadu ka. Terima kasih Babae, terima kasih banyak. Mada doho ma lao dula wa'u. Lao dula ulu ita doho. Oke, oke, Hama. Jaya ndai, jaya poda, jaya poda. Poda e. Ndake ku Babae, bage sama na'e piti dei tas re. Topam, nahu tipa tampingga oham, pede re nahu di mbeim 1 juta nggomi re. Sama na'e ni. Au rawi wekim ne'em uri ma na'e? Mada ro? Iyo ni. Ita ma ngupa perkara pala. Hoi, lenga. Mai. Ita doho karingu ba dou sa'e doho e. Oh, au karingum nahu Rambo? Nggomi ma karingu nahu Ermae, kabedip nahu. Lain ala lain ita doho, dou akem karingu ita doho re. Ita bedi biak tutam kombini. Ita ke ni, au karingu ke mada doho? Iha akanae.